Bia kɛ mal kä Nas Vision TV. Ce̱tkɛ mal kɔn lɛr kɔn diaal kɔn kɛ lat kä Nas Vision TV. Ken kɔn wä nhiam, bi ji̱ ram la new question ala mɛnɛ. Mɛ go̱o̱r lat yɛ ɛ general update kä kɔn kɔn it nath kiɛ kɔn it nath kiɛ kɔn it cual ni it nath. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ go̱o̱r bi ran liŋ kä pal piny kä bɛ liŋ. Kä go̱o̱r ni ci liŋ then go̱o̱r bi comment. Ɛnɔnɔ. Rɛwdɛ ɛ wä jak ni kä cup kɛnɛ diaal ko mi wi̱i̱ wä share bɛ cop kä nuɔrä kɔn diaal. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ go̱o̱r bi jɛ la lät. Ɛnɔnɔ. Ko bi kɔn wä nhiam kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Ca ban ci kɔn wä nhiam. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ mi ci tuɔɔk ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn ɛ wä ca kɔn näk rɛy ro̱o̱lan. Bok kɔn rɛn lɛl waŋ kɛ tɛy kɔn. Kä jay ni kɔn ɛ wä yieth kɔn i̱ kɛ kum. Yieth kɔn kɛ kum ɛ South Sudan. Bi ti gat kɔn tha̱a̱ŋkiɛn tekɛ rɛc mi ci jɔɔc i̱ ɣöö i̱ ciɛ ko̱r mi liɔɔc ɔ nyuɔn ni ɣöö kuatar gɛn i̱ do̱r. Ɛnɔnɔ. Kumɛ mi cɛ wec käp. Cɛ ciɛk näk, cɛ gat näk, cɛ duel waŋ, cɛ piny cuɔth. Ti ti thɛl kä kumɛ ci kumɛ ka lɛ ti ti. Ba ti thɛl kä kɔn. Ku kumɛ la ŋu. Lot kumɛ jani. Thɛl lot kumɛ ɛn guamani. Ca kɛn ni mɛ ciɛ kumɛ. Nɔnɔ. Koro biar pa pinga liɛm de. Koro subscribe ni jam niw. Koro bro fa mi jam niw. Nɔnɔ, kä bro subscribe. Nɔnɔ, kä bro notification bell bi a tuany ko ni video mi ca da pɔŋ lap ko. Nje. Ɛn tekɛ clip ja̱ŋ kä mi cä liŋ. Mi luac kɔ ki ko ko̱r mɛ. Cua ja bab ko ko̱r mɛ. Ko̱r mi bab ni kɔn diaal. Mɛ yɛn. Nɔnɔ. Ko kɔn bä. Nakä nɛ bana. Namɔ ami ci tu. Yɛ mɛ la mɛ gua. Am kɛ lɛ ben kɛ confusion, ko da na confused. Ko da wina te ko ko chicken idea. Chicken idea. Jɛn gol bi rol mɛn. Yɛn idea tan bi jɔ online. Gol bi a comment. Kä bi a jɛ share. Ko mi gol bi dolat. La jal di. Ɛnɔnɔ. Ci confident. Nyɔk lar kɔn a rɛli kä bi duɔp bi jal di. Ɛnɔnɔ. Tëëkɛ ruac mi cä lat mandan kä video nhiamdan. Ɛn ɣöö kɔn ko̱r tɛr kɔn mɛn. Ay ɣöö ni tɛr kɔn ko̱r kɛ jɛ kɛɛl. Thilɛ kɔk. Thilɛ kɔk. Thilɛ kɔk ni. Number one. Mec ti wa jɛk kä both. Ca kɔk nikɛ i̱ bakä luɔc kɛn. Kɛn ka mec ti wa jek kɛ sacrifice. Kɛ ɣöö bi na jiɛn gua̱n thi̱n nɔn wä na. Bi jɛ lam na jiö ben i̱ train kä ben kam mec kɛnɛ dee kɛ kakäni. Ben yieth ka gas nani. Ba mec tɔ ba kulɛ jek. Inɔnɔ. Nyamɔ ɛ mec tuɔɔk kɛ dieel tɛn lat kɛ. Kä mi yieth nɔ. Mɔ, mi ca ci jɔɔc ci tuɔɔk. Ci diel mi jɔɔc runi ba pik nyɔk. Nɔ. Ca ba pik nyɔk. Ay ɣöö mi tëëkɛ mec ti jɔɔc ɛ ɣöö kuël ɛ wee ta kɔn ca kɔn yak, kä ta kɔn banɛ regime change, kɔn dom cuan nɔ, regime sɔ ta man jɛ change. Nɔnɔ. Dee cuɔ kɛ, ana cɛ jath cɛ thany. Dee jath cɛ thany. Dee mec ti pɛr kɛ mec. Wut kɛ mi yuak kir mi yar. Dee kɛ nɔŋ raar. Nyɔk dee rebel sign. Ko rebel kɛn kɔn sign na mi ti kɔn. Ciɛ kɔn rebel. Ɛn nɔ. Riɛŋ mi car kɛn nhɔk ba rebel. Nɔ mi ci nɔ manɛ, wut mi cɔl riɛŋ mi car mi cɛ jɛ la lɛt. Ciɛ rebel cɛ jɛ sign. Cɛ nhɔk bi yieth kɛ ja̱ŋ. Kɔn dee yuk yieth ni kɔn lo. Ŋu, ɛ power and power. Amɔ da yi tuɔɔk nɔnɔ.